Namai anui Zeme Christian Fellowship zi kereu, 10 years anui gu ina ni pui du ze. Hai mena mena misui ze, wangai topic ting ga bam bam ze. Misui sang le. Nangnui le misui bai. Misui me. Hena, rai tu me ge, anui Hera da le misui gu sang mi bam tu ze hai mena sa hai ra he. Ina, God is good. Ina ze nangnui na. Ngkau wa. Hai, ina, we have victory. Ina, in the name of Jesus. Ina, we have victory. Ina, in the name of Jesus. Ina, hai. Aize, anui gu slogan te ze, Hera gu rezi bam ku lei, zai ne sige, power is in it. Sige, anui dage, anui lam gu duai ga, anui dage tat ka, rezi bam ku lei, si si ne. Hai ma lei di mei. God is good. God is good. God is good. We have victory. We have victory. We have victory. Amen. Sui da. Anui mai ngam lu ga ha si gene ngam lu si gene. Namai 10 years anui lungwang sang dai lu ba, anui gu fellowship tingkum, anui gu fellowship tingkum ze kereu, kereu kua de de lei ka. Chiziegene, anui lei ze, at least class 7, class 8 point ram de. He, anui zime sa de na, ka hangna rang pe le di kum kere la, pa class 7 ge ta la le, bena anui le 7, 8 class ge ta gu ram de. Bena anui le ya, kia pe si le, rau si le, tai lam la, sa lam la, hege lam la he. So, we are here, namai, Hera ne anui dage nsi su gai ze, namai zie kereu ne, wangsang gai tina ni pui. Ngau lu ze, misui sang da, zai ne zena hiki, mine du se ze tau ting ze, hai mena mena misui ze, hegui ze bam bam ze, misui le. Namai anui Hera sam ze, ana se ze sa, bam tai sua, du mak ka, le zu, a lung ge ndai kau i ne, ze Bible sam ge, Hera sam ge, pese le best te lu ze, Hera sam ge neu lu ze, i ne sa, se ze exhortation, anui hangge program ge rawai lu ze, exhortation, se ze tew gai lau, rang lu lu ze, se ze sa gai da. Sa si ku ramme, a ring si ku ramme, a ring na ge lecture ku ramme la da, lu lei ze, du lua ge, mi ge, ma lua ge, sing ki ge, lu ze, mo lu ze, le lu ze, lu tai, ze pe lu lei, ze se lu ze, lu ge, lu ze, sui ze, lu sa ra da. Se ze point ze mi ka da, sa di lu nei mi, sa di lu nei mi. Sa di, da, si na, ki ka la, ki nang ni bam tuai mai. Ye le le, tak si lo sa, de. Point sena, seruk bam ni. Tak pun point si ne ne. Choose your friend wisely. Nang kang, ningsing ze nang kang hangge peu, ka se be ka. Then, pakna zene, nang gu mi ra hangge, nang gu mang ge, nang teleu mi lau, ka se be point ke, point na. Point sum zene, nang ringting, nang gu pui te lo, hang ra hangge, pe gu rule, ma kai na, pe gu law ze teleu lu ze nang kai hang lau, ka se be point sum. Point dai zene, create your future today. Nang sonai hangge nang mai le teleu su du lau, ka se be point dai. Point mengeu zene kau se, how to find your future goal success. Point mengeu zene nang gu future ze dai gu ka du success du lau, ka se be point mengeu he. Point seruk ne kam se, come out of your comfort zone. Zei ze mo ze pe mi pe na, na tu zei pe tu wan pe na. Wake up! Ka se be he. Na pe su na ka se be last ke. Na, anui ka point ke, pi ge lam ze ne, choose your friend wisely. Nang kang hangge nang peu di lau, nang kang hangge nang tai di lau, ka se be ze he. Anui zie gu Bible te, Bible mi ka lau sam ha. Anyone have our own dialect Bible? Proverbs, Proverbs chapter 13, verse 20, 21. Proverbs chapter 13, verse 20, 21 ko. Alibaba zieng mu te ko le ka sa. Mai kai ha? Na le ma? Na na kia na kai me le do. Kian si ya na le kia na kai lo. 13, 21 ne? Ha? 21 ha? Proverbs chapter 13, verse 20, 21. Samrepum ruak 13, pedung 21. 20, 21. 20 gene 21. Kaningsingme je kanua kau a ningsing gu lei, kane kemieme kau ze ngua tâtewbe kau a hereu lie ra dau gu lei. 21 ge, pausiabe ne kesiame zai gua ka'nzu lei, kane katemingbe ze a pung ze sabe ne tuâ gai bei lei. Can you repeat again? Just repeat again. Hai mai ki lu ai. Kaningsingme je kanua kau a ningsing gu lei, kane kemieme kau ze ngua tâtewbe kau a hereu lie ra dau gu lei. Pausiabe ne kesiame zai gua ka'nzu lei, kane katemingbe ze a pung ze sabe ne tuâ gai bei lei. Thank you, brother. Togage da, de sa pe pe zu pa na, te zin de le zi na. Ka ai ga i ne explain de le, wang da le, hai na ningsing na he. You know, our own dialect is, i pa na, your own dialect is doesn't get a better. Kaningsing gu su, wa ba zo a na. Sui gu, zai ya pa hangge mâ ki me ba gu. So, namai, aige leumentau dam bam dui, rahamentau dam bam dui. Do you have your good friend now? Nang sui ge dam le de. Is it your companion is right with the word of God? Namai, zinai, nang ne ngua de nang kam ze, Hera sam ge, Hera ze hing ze bambe puipeu mei, or he is a worldly, or she is a worldly person. Hera sam zu hing ze bambe puipeu mei lu ne, kedei ze nsam ze, kedei nsai sui ze, kedei gu worldly desire, kedei gu tewneibe sam neibe ge, zai ne ndaikau ge gu activities ge, tewneibe ze nang kampeu ze bam lau. This is the right time. Namai anui hangge, pehi de lei. If you don't choose today, tomorrow you will be the blessed, tomorrow you will be the loser, tomorrow it will be too late. So before too late, find your good friend. Nang kang yibe nang peu rai lau. Bible sang na rang da, zai tu na mi na no expect tu da nang kang de. Pela mane, nang kang zai, nang kang sai ze na kedei pege anytime, every minute, every hour you are chatting, every time you are calling, every day wake up you see a message, and it's convince you, and it's take your desire, or it takes your step to go ahead with your company. Chiziegene anui kang sai sui ze tat ra hangge pa di di le, si kang de zu. Chiziegene namai, anui youth me, namai, fifth class, isa class kui ge tat ze bamme kena. Namai anui foundation, dei ze 10 days, actually, 10 days, anui ze, 10 years, 10 years, tingkum, anui Chennai ge, anui gu fellowship ge sang lei. Hena anui lei ze, mi karene mi rak kai lu ze, mâ ki kesa si lu ze, tatpui di kau lei. We can walk with God, and we can choose who is right and who is wrong. You know yourself right today. Na sikha lu ze, I can escape, or I will not do. You may think like that. But tomorrow, you are going to be in his trap or her trap. Nang kang siak ziegene, nang kang pui gu, mpia pe mi ai gu, zai nang kang siak ziegene nang kang nang ta ka na ni wang lu le, I can escape. I will not touch, I will not do. But tomorrow, you will fall in the trap. All the trap. Nang se ko trap de na pe. So choose your friend, because it lead us. Si anui kam ze anui hangge reflection tat bam. Anui hangge pe gu, mbi pe gu conviction, pa kai na pe gu samsa. Kale ine bi la ke, nai sam su de convince ni su pe te lo. Si ze ine mai, na de za na. Nangnui, maram gu de ge, anui bam ra hangge, mata te ra hangge, anui si te ra hangge, kele, anui zu. If you are in a entangle with the wrong person, you will fall in trap with her or with him. Nang si ga kau kai gu lei. So, today is the right time. If you find your friend is not godly way, please cut off today. Namai, nang gu friend ze, su su ra hangge namai ki de lei. Namai nang gu foundation zi, tingkum kereu sang di, tingkum kereu kat ka su dai ra ze. You choose your friend wisely, who is godly. So hera su di no, so hera su di no. Su ze nang ka hangge ka tai di no, namai de lei. Tingkum kereu kat ka su dai ra ze. Chize la, anyway, there are many things we can just rang la mi, but let's look. Point kat zene, rang la zene, prioritize your health. Anui, today break kat lung zi ne, anui pum ra, i ra, lu sang, zene, anui ran si ra, lu sang, zene, anui gu talent ke active ra, ne kanang ne. So for that, what we require, we need good health. We need strength. We need strength to fly. We need strength to walk. We need strength to just punch somebody. So for that, in order to fight with devil, or in order to fight with our opponents, ziemmena siam ze ge rangge mi ran si kanang lei. Ze anui de lei, mei ta tu ra hangge mi ran si kanang lei. So if you don't take care of your health today, tomorrow you will be the loser again. Nang nang kang siam ziegene nang loser sang gu, zai nang nang pum na mai nang tei ni nang ziegene semai nang regret de, you will be the loser or you will regret. So take care of your health. Health is very important. Nang nang pum mang ni ze, Hera hangge, Hera ta tew nei ma hang du, kedei pei ta tew nei ma hang du, mi pum mang i ra ge kena. Mi pum mang i ra ge gu ta tew se. At least, yes, we have to pray. We have to pray. Hera da pum mang i nang. Hera su neu ra nang. Hera sam ge plan na ra le. Nang pum ra i ra hangge ko ta tew, ko ta tew ma. It's mentioned in the Bible. Hera sam ge ra nang ra. If you follow it, you will find it. Kane, anui deki ne nung kena ram ze, sika anui du su ze, su ze anui kawai da, kawai da. Ai de tew su lau, ai de tew lau ka su ze, sa lau ze. It's reflecting in our future. Nang tew mak ze. Nang tew mak ze, mo mo mak ze. It's not affecting my health. It's not affecting my spiritual health or mental health. Anui dage health na de lam. Physical health, spiritual health, mental health. Anui dage pa na affect de lam na. Sisi na. Na, nang gu mi ra na te se te sa la te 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 ra na na he. Anui hangge ni hangge hemei ki tew bam lu na mi hangge i ra lu ni la. The one who is very fat and very tall is a very good and healthy. No, it's not like that. Mi hang i ra bu ma i za na. The one who is very active in doing the work. Hera ta te ra hangge du lei ma. Kedei pei ta te ra hangge du lei ma. Zai na, ala ma ke, ma society gu ta te ra hangge te ke du lei ma. You know, one who is very active in that. And the one, his mentality is also very stable. Pe gu mind, pe gu mentality, ngai mak ze, su ze, nzei ze ta ko, su ze healthy person. Ni ni ga ba na. So that ti, oh, he is a very healthy, very good. Anui gu healthy meaning pi bai de zai. Man who is very active in mind, in physical, and in mentally. Talei de ge all round ge ngam ko su the healthy person. Ni le, bang si de le, physical ngam su ma lo, ngam lo te ko. Bang si de le, tam ge, ni ko su ma ni ko, um ting na. Talei. Yeah. It's maybe good for some time, but it's not going to improve your health in the sense mentally or your activities. Mi hang ya za ne, there is some limitation, and there is something that vets and all that. Talei da te hai de ko, no mi hang ya ko le. Anui, mi hang i ra, mi sa mi pumang ga teleu ke lei, pumang ga teleu ke pumang mi ge, mi ga, hui ge du, hemei ge du, zai anui gu duty de mi ge, active tew ra, makai anui ra ka tew ra, ki ta mi ge active tew ra, si zai pumang mi ge da ka lei, pumang sia bu da ne. You know, you feel lazy, you are going to lay down in the bed. Na tu ze zeng ka, bu ma ru ne mobile, kua, Snapchat le ma, Instagram le ma, i da ke video ke video hang ze ba ma ru ne. Jisu, mi mak ta lei ne ge, tu ze ta wang ze du ra ne, sang ra lei. Point kena, kechum ze ne ko se, create your rule of life. Namai gu ba de ra message da, let's have a rule in our life. Aize i, aize sia, aize i, aize sia, ba se du si lei. You know, yesterday I was drunk. I was drunk too much. I got headache. You guys drunk? Yes, somebody, I know. Yes. Anui, anui gu life can create the rule in our life. What the say? Yesterday I was a very lazy person to come church. In a years one time I came. But this year, from this 2025 or 26, I will be the person who is always stepping in the church, number one. I rakit yu gai lang peu tew gu, wangki lang peu tew gu. You know, if we have decided, na ne nung gu wedding pat ti zai a ne, nung gu life ke i mai a ne, na gu ma ne i tew gu lei se na wedding pat ti zai, na tew ngam lei. But that you don't think, you are not creating in your life. Na nung ta ke ting a ne ke tu, pa ne na ta da, pa ne na ma ta ma ta, it's not sai sui gu la ma. No, let's create something in our life. Anui gu ringting ta wang wang ze, anui, is a rule, anui kane rule to le. Let's create a rule. Rakit that in rira, hai ko mane. I ne, number one, wangki lang, betu de de, pray no to ngo. Tiki lang to to ngo. You know, yes, say, I'm here. Anyone else? Wangki lang, na sika to na, ka to wangki lang ni. Ka to wangki lang, pe, wang no. Eh, okay, example sung le, na le, to le. Eh, wangki lang, na sika, example wangki lang, to wangki lang. Come, let's act together. Rabu na. Rakit that ni ra. Kelum kia. Kelum bang kia, kia, hingnam la le, that's what we see there. But we feel lazy to pray. Mobile ne pi, mobile ne wan ra, I say, you say, is it, this is the real life? Or human life or animal life? Anui dage, anui gu life create, let's create a rule. I was yesterday a drunk person, I will stop. Yesterday I was a lazy person to go church, I will stop. Yesterday I was a smoker, chain smoker, priya ka, priya te mak se se ti, mak, that is what I kind of, namai ne, na kun ne. Hey. Yesterday I was a bad friend. I was kind of destroyed. And then yesterday I was very lazy person to pray. I will start praying. Yesterday I was very lazy to sing. I will start singing. Yesterday I was a person who is always in the mood of fighting. I will just be a gentleman. Hera sam ge nai mi lu ze, I mean, let's create the rule. Nai kum ti kum i ta ke ra hangge. Nai kum 2000, sorry. Nai kum, anui gu foundation 10 de, foundation 11 su do dai ra hangge. Nai kum gu anui create se. I will go continuously every week. I will the person write down your rule of life. Nang gu tâ te wang ra gu nang gu rule ze, nang gu own rule ze, nang gu rau ke rai la. Raki tan ri gu, intercept tau da, akang siam su i sau lu, makai da i, teu ka ne le, tu ramme i sau lu le, makai da. There are so many things we can just create. What is your weak? What is your strength? You know? Nang kau le, nang dage kau le, chime, nang dage nang kau le, kau le, chime. So create your own rule to live up your life. Number medai zene, create your future today. Create your legacy today. Number medai zene, anui, namai anui gu ringting ge, namai 10 foundation te kau ra ga lu lu ze. There is somebody leaving behind a legacy, you know? Haksa ma ne anui gu legacy be anui hangge sawai ne gai lei de. Kuna, anui suage leader i ramme, anui suage, hera sam peu, hera su ki ramme, namai anui hangge search peu ai de pe sau se. Hera ki pung pe sau se. There is somebody leaving behind a legacy. I can say one of, a pin also, I'm not, ki me la rei la me zu pin za na, pa klo da he. He leave his legacy. Pe gu, pe mi hungbe, pe gu life ge mi hangge mai be ge dia kaibe, pa ne ke, kau se, mi hangge raki peu lu ze, raki pung pe lu ze, pa klo de. So he leave behind some kind of legacy for our fellowship, for our fellowship, for Zeme people. Anui Zeme ke namai, pa ne pe lung te lu ze, ala, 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 zu pa ne tai lu ze, anui raki ki su rang ne tai lu lau. Zai na hai ge bam rang ne tai lu lau, pa keu pa, anui lu ze pa ne, raki pung pe ne. Chige cooperation te lu na le, hai na la na. Lezu pa ne wang di ziegene pe dage, pe ziegene cheu pe, he leave his legacy for our fellowship, for our Zeme hangge. So what you can do today? Namai nang wang di dezaine nang hangge. A, nang wang di dezaine, nang su sa ze, nang su si ze bam ra hangge. What you leave behind for our people today? What you can do? Nang kau tew lam lau, nang kau tew de gai lau, nang gu fellowship hangge, nang zat hangge. Nang kau tew de gai lau, what you want to leave behind after you leave Sela. People can just say that he is a good person, he is a good person. Or materially or spiritual impact. Kau kau mei, sisa nang ta ki zai nang ta gen nang ta nang su sa, nang sa sa ko hangge, nang te nang ni lo ko. Everyone have their own talent. Everyone have their own thinking. Hangge ka du pa ka ni le sam ne, pa ka du sam ne ti ne. Nang da